މީ ހަމައެކަނި އައްޠޫރު ސޫރަތުގެ ދިވެހި ތަރުޖަމާ. ރަޙްމާންވަންތަ، ރަޙީމްވަންތަ އައްލާހުގެ އިސްމުފުޅުން ފަށާގަންނަމެ. ޠޫރު ފަރުބަދައާއި، ފަތުރާލެވިފައިވާ ހަމުގާ ލިޔެވިގެންވާ ފޮތާއި، އަލްބައިތުލް މަޢުމޫރާއި، އެބަހީ އުޑުގާ މަލާއިކަތުން އަޅުކަން ކުރައްވާ ތަނާއި، އުފުލިގެންވާ އުޑާއި، ފުރިގެންވާ ކަނޑާއި، މި ހުރިހާ ތަކެތި ގަންދެއްވާ ވަޙީ ކުރައްވަމެ. ހަމަ ކަށަވަރުން ކަލޭގެފާނުގެ ވެރި ރަސްކަލާނގެ ޢަޒާބަކީ އަންނާނެ އެއްޗެއްކަން ކަށަވަރޭ. އެ ޢަޒާބު އެއުރެންގެ ކިބައިން ދުރުކޮށްދޭނޭ އެއްވެސް ފަރާތެއް ނުވޭ. އެއީ އުޑު ވަރަށް ގަދަޔަށް ގުޑައިގެންދާ ދުވަހެއް. އަދި ފަރުބަދަތައް ހުރިތަނުން ނެއްޓި ހިނގައިގަންނަ ދުވަހެއް. ފަހެ އެ ދުވަހުން ދޮގުކުރާ މީހުންނަށް ގެއްލުމާއި ހަލާކު ހުއްޓެ. އެއުރެންނީ ހަމަ ބާޠިލު ވާހަކައިގައި ކުޅެ ކުޅެ ތިބޭ މީހުންނެ. އެ ދުވަހު ނަރަކައިގެ އަލިފާނުގެ ތެރެއަށް އެއުރެން ކޮއްޕާ ވައްޓާލައްވާނެތެ. އަދި އަންގަވާނެތެ، މިއީ ތިޔަބައި މީހުން ދޮގުކޮށް އުޅުނު ނަރަކައޭ. ފަހެ މިއީވެސް ޖާދޫ ހެއްޔެ؟ ނުވަތަ ތިޔަބައި މީހުންނަށް ނުފެންނަނީ ހެއްޔެ؟ ތިޔަބައި މީހުން އެ ނަރަކައަށް ވަންނާށި، އަދި އެ ޢަޒާބަށް ކެއްކުރާށި، ނުވަތަ ކެއްނުކުރާށި. ކެއްކުރުމާއި ނުކުރުން ތިޔަބައި މީހުންގެ މައްޗަށް ހަމަހަމަވެގެންވޭ. ތިޔަބައި މީހުންނަށް ޖަޒާ ލިބޭކަން ކަށަވަރީ، ތިޔަބައި މީހުން ކޮށްއުޅުނު ކަންތަކަށޭ. ހަމަ ކަށަވަރުން ތަޤްވާވެރިން ވާހުށީ ސުވަރުގެތަކެއްގައި، އަދި ބޮޑުވެގެންވާ ނިޢުމަތުގައި. އެއުރެން އެ ސުވަރުގެތަކުގާ ތިބޭ ހުށީ، އެއުރެންގެ ވެރި ރަސްކަލާނގެ އެއުރެންނަށް ދެއްވި ތަކެތިން މީރުކަން ލިބިލިބިއޭ. އަދި އެއުރެންގެ ވެރި ރަސްކަލާނގެ ނަރަކާގެ ޢަޒާބުން އެއުރެން ދިންނެވިއޭ. އަދި އަންގަވާނެތެ، ތިޔަބައި މީހުން ކޮށްއުޅުނު ކަންތަކުގެ ސަބަބުން އަރާމު ލިބެނިވި ގޮތުގައި ތިޔަބައި މީހުން ކައިބޮއެ އުޅޭށެ. އެއުރެން ތިބޭނީ އެތުރިފައިވާ ދާންތަކެއްގެ މަތީގައި ލެނގިލައިގެންވާ ޙާލުގައި. އަދި ތިމަން ރަސްކަލާނގެ އެއުރެންނަށް ޙޫރުލް ޢީނުން އަނބިކޮށްދެއްވީމެ. އަދި އީމާންވި މީހުން އެއުރެންގެ ދަރިން އީމާންވުމާއެކު، އެއުރެންނަށް ތަބަޢަވުމުން، އެއުރެންގެ ދަރިންވެސް ތިމަން ރަސްކަލާނގެ އެއުރެންނާ އެއް ދަރަޖާގާ ސުވަރުގޭގާ ލައްވާ ހުށީމެ. އަދި އެއުރެންގެ ޢަމަލަކުން އެއްވެސް އެއްޗެއް ތިމަން ރަސްކަލާނގެ އުންޏެއް ނުކުރައްވާ ހުށީމެ. ކޮންމެ މީހަކީވެސް އެމީހަކު ހޯދި ޢަމަލަކަށް ކަނޑައަޅުއްވާފައިވާ ޖަޒާ ލިބޭނޭ މީހެކޭ. އަދި އެއުރެން ހިތްއެދޭ މޭވާގެ ބާވަތްތަކާއި، މަހުގެ ބާވަތްތައް ތިމަން ރަސްކަލާނގެ އެއުރެންނަށް ދެއްވާ ހުށީމެ. އެ ސުވަރުގޭގައި މަސްތު ކުރުމެއް އަދި ފާފަވެރި ކުރުމެއް ނުވާ، ބުއިމުގެ ތަށިތަކެއް އެކަކު އަނެކަކަށް ދީ ހަދާނެތެ. އަދި އެއުރެންނަށް ޚާއްޞަވެފައިވާ ފިރިހެން ކުދިން އެއުރެންގެ ޚިދުމަތުގައި ބުރުޖަހާނެތެ. އެކުދިން ރައްކާތެރިވެގެންވާ މުތީތަކެއް ފަދައޭ. އަދި އެކަކު އަނެކަކާ ސުވާލު ކުރަމުން އެއުރެންގެ އެއްބަޔަކު އަނެއްބައެއްގެ ގާތަށް ކުރިމަތިލާ އަންނާނެތެ. އެއުރެން ބުނާނެތެ، ހަމަކަށަވަރުން ކުރިން ތިމަންމެން ތިމަންމެންގެ އަހުލުވެރިންގެ ތެރޭގައި އުޅުނުއިރު، އައްލާހުގެ ޢަޒާބަށް ބިރުވެތިވެގެންވީމުއޭ. ދެން އައްލާހު ތިމަންމެންގެ މައްޗަށް ދަރުމަވަންތަވެ ވޮޑިގެންނެވިއޭ. އަދި ނަރަކާގެ ޢަޒާބުން ތިމަންމެން ދިންނެވިއޭ. ހަމަކަށަވަރުން ކުރިން ތިމަންމެން އެކަލާނގެން އަޅުކަންކޮށް އުޅުނީމުއޭ. ހަމަކަށަވަރުން އެކަލާނގެއީ އިޙްސާންތެރިވަންތަ، ރަޙީމްވަންތަ ކަލާނގެ. ފަހެ، ކަލޭގެފާނު ހަނދާންކޮށްދެއްވުންމަތީ ދެމިހުންނަވާށި. ފަހެ ކަލޭގެފާނުގެ ވެރި ރަސްކަލާނގެ ރަޙްމަތްފުޅުން ކަލޭގެފާނީ ކާހިނަކު ކަމުގާވެސް އަދި މޮޔައަކު ކަމުގާވެސް ނުވޭ. އަދި ކީއް ހެއްޔެ؟ އެއީ ޝާޢިރެކޭ އެއުރެން ބުނަނީ ހެއްޔެ؟ އެ ޝާޢިރު މަރުވެ ދިޔުމަށް ތިމަންމެން ބަލަބަލާ ތިބެމުއެ. ކަލޭގެފާނު ވިދާޅުވާށި، ތިޔަބައި މީހުން ބަލަބަލާ ތިބޭށި. ފަހެ ހަމަ ކަށަވަރުން ތިމަން ކަލޭގެފާނުވެސް ތިޔަބައި މީހުންނާއެކު ބަލަބަލާ ތިބޭ މީހުންގެ ތެރެއިން ވަމެ. ނުވަތަ އެއުރެންގެ ބުއްދިތައް އެގޮތަށް ބުނުމަށް އެއުރެންނަށް އަމުރު ކުރަނީ ހެއްޔެ؟ ނުވަތަ އެއުރެންނީ ވިސްނުމަކާ ނުލާ ދެކޮޅު ހަދާ ބަޔަކީ ހެއްޔެ؟ ނުވަތަ އެ ޤުރުއާނަކީ އެކަލޭގެފާނު އަމިއްލަފުޅަށް ހައްދަވައިގެން ވިދާޅުވާ އެއްޗެއްކަމަށް އެއުރެން ބުނެ އުޅެނީ ހެއްޔެ؟ އަދި ކިއެއްތަ، އެއުރެން އީމާނެއް ނުވޭ. ފަހެ އެއުރެންނީ ތެދު ބުނާ ބަޔަކު ކަމުގައި ވާނަމަ، އެފަދަ ޤުރުއާނަކާއިގެން އައިސްބަލާށޭ. ނުވަތަ ހެއްދެވި ފަރާތެއް ނެތި އެއުރެން ހެދިގަތީ ހެއްޔެ؟ ނުވަތަ ހެއްދެވި ފަރާތްތަކަކީ އެއުރެން ހެއްޔެ؟ ނުވަތަ އުޑުތަކާއި ބިން ހެދީ އެއުރެން ހެއްޔެ؟ އަދި ކިއެއްތަ، އެއުރެންނީ އީމާން ނުވާ ބައެކޭ. ނުވަތަ ކަލޭގެފާނުގެ ވެރި ރަސްކަލާނގެ ޚަޒާނާތައް އެއުރެންގެ ގާތުގައި ވަނީ ހެއްޔެ؟ ނުވަތަ އެކަންކަމުގެ ބާރު އެއުރެންނަށް ލިބިގެންވަނީ ހެއްޔެ؟ ނުވަތަ މަލާއިކަތުން ދައްކަވާ ވާހަކަފުޅު އެއުރެން އެހުމަށް އުޑަށް އަރާނޭ ހަރުގަނޑެއް އެއުރެންނަށް ވަނީ ހެއްޔެ؟ ފަހެ، އެއުރެންކުރެ އެ އަޑު އަހާ ކަމަށް ބުނާ މީހާ ބަޔާންވެގެންވާ ޙުއްޖަތެއް ގެނެސްދީބަލާށޭ. ނުވަތަ އެކަލާނގެއަށް އަންހެން ދަރިން ވެފަ، ފިރިހެން ދަރިން ތިޔަބައިމީހުންނަށް ވަނީ ހެއްޔެ؟ ނުވަތަ އެއުރެންގެ ކިބައިން އުޖޫރަޔަކަށް ކަލޭގެފާނު އެދިވަޑައިގަންނަވަނީ ހެއްޔެ؟ ފަހެ، އެއުރެން އެ އުޖޫރަ ދޭން ޖެހުމުގެ ސަބަބުން އެއުރެންނަށް ބުރަކަމެއް ލިބެނީ ހެއްޔެ؟ ނުވަތަ ފަހެ އެއުރެން އެއިން ލިޔުމަށް އެއުރެންގެ ގާތުގައި ޣައިބުގެ ޢިލްމު ވަނީ ހެއްޔެ؟ ނުވަތަ އެއުރެން ކަލޭގެފާނާމެދު ކެހިވެރި ރޭވުމެއް ރާވަން އެދެނީ ހެއްޔެ؟ ފަހެ ކެހިވެރިކަން ރައްދުވާ ބަޔަކީ ކާފިރުންނޭ. ނުވަތަ ﷲ ފިޔަވާ އެހެން އިލާހެއް އެއުރެންނަށް ވަނީ ހެއްޔެ؟ އެއުރެން ޝަރީކު ކުރާ ތަކެތިން ﷲ ހުސްޠާހިރުވަންތަވެ ވޮޑިގެންވޭ. އެއުރެންނަށް ޢަޒާބެއްގެ ގޮތުގައި އުޑުން ތަންގަނޑެއް ވެއްޓޭތަން އެއުރެންނަށް ފެނިއްޖެނަމަ، މަތިމައްޗަށް ހުރި ވިލާތަކެކޭ އެއުރެން ބުނާނެތެ. ފަހެ އެއުރެން ހަލާކުވެގެންދާ ދުވަހަށް އެއުރެން ބައްދަލުވެއްޖައުމަށް ދާންދެން ކަލޭގެފާނު އެއުރެން ދޫކޮށްލައްވާށެ. އެއީ އެއުރެންގެ މަކަރުވެރި ރޭވުން އެއުރެންނަށް އެއްވެސް ކަމެއް ފުއްދައި ނުދޭ، އަދި އެއުރެންނަށް ނަޞްރުވެރިކަމެއް ވިޔަސް ނުލިބޭ ދުވަހެއް. ހަމަ ކަށަވަރުން އަނިޔާވެރިވީ މީހުންނަށް ދުނިޔޭގެ ޢަޒާބުގެ އިތުރަށް ޢަޒާބު ހުއްޓޭ. އެހެނެއްކަމަކު އެއުރެންކުރެ ގިނަ މީހުން އެކަމެއް ނުދަނެތެ. ކަލޭގެފާނުގެ ވެރި ރަސްކަލާނގެ ޙުކުމްފުޅަށް ކެތްކުރައްވާށި. ފަހެ ހަމަ ކަށަވަރުން ކަލޭގެފާނު ވަނީ ތިމަން ރަސްކަލާނގެ ބެއްލެވުމުގެ ދަށުގައި. އަދި ކަލޭގެފާނު ތެދުވެ ވަޑައިގަންނަވާ ހިނދު، ކަލޭގެފާނުގެ ވެރި ރަސްކަލާނގެ ޙަމްދާއެކު ތަސްބީޙަ ވިދާޅުވާށެ. އަދި ރޭގަނޑުން ބައެއްގައްޔާއި ތަރިތައް އޮއްސޭ ހިނދު ކަލޭގެފާނު އެކަލާނގެއަށް ތަސްބީޙަ ވިދާޅުވާށެ.